Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ Ижкарын эскерон вылысь сюреслы потӥз выль трамвай, туала 16 вагонъёс 10-тӥ маршрутъя ветлозы. Шаерамы «Согреем мир в лучах добра» нимо элькун фестиваль азьланьтӥське. Конкурсэ пыриськиз Вавожысь мерлыко юрттэт сётонъя центр но. Вашкала но туала удмурт но ӟуч гожъяськисьёслэсь сюрс котыр книгаоссэс утьыны луиз. Соосты куштӥськем кагазъёс пӧлысь поттӥзы. Сарапулын куасэн ветлон сюресэз люкыны уг быгато. Югдытэм трасса кельышлы луиз лыжникъёслы, скандинав амалэн ветлӥсьёслы но нискыласьёслы. Элькун тӧро Александр Бречалов верамъя, коронавирусэн черлан учыръёс одӥг уй-нунал ӵоже 250-озь будыны быгатозы. Герӟаськемын со тестъёс тросгес лэсьтыны кутскемен. Кызьы шуиз Александр Бречалов, инвожое нуналаз коронавируслы сюрс но ӝыны пала тестъёс лэсьто ке вал, али ньыль поллы тросгес. Анализъёсты тросгес басьтон понна лабораториослэсь лыдзэс йылэтӥзы. Сыӵе уж коронавирусэз кутсконаз ик шараян понна быдэстӥське, шуиз тӧро. Кылем уй-нунал ӵоже, кылсярысь, эшшо 196 висисьёс пусъемын, улонысь кошкизы витез. 55 процентэз Удмуртиын улӥсьёс пуэдлэсь прививка пуктӥзы ни. Тодэ вайытом, 2020-тӥ арын 60 процентэзлы улосчиосмы грипплэсь вакцина лэзьыны малпало. Вакцина пуэдэн таяз толалтэ вӧлмоно вань вирусъёсызлэсь уте. Кылем толлы йылпумъянъёсъя, прививка пуктэм муртъёс пӧлын грипп бере секыт висён учыръёс пусйымтэ. Та дыре кынмам висёнъёсын черламъёс йыло. Толсуре гинэ 12 сюрс пала улосчиосмы висьыны кутскизы. Кылем арняе паласькись лек вирус алямен Дэри, Эгра, Глаз, Кизнер ёросъёсысь куать нылпи садъёсты но Юкаменск ёросысь кык школаосты быдэсак ворсаллязы. Выль ар азьын ӟеч кузьым вуиз Алнаш ёросысь Актэмыр гуртын улӥсьёслы. 30 арлэсь кема соос возьмано луизы выль гумыосты кысконэз. Ужъёсты быдэстыны 4 миллион манет котыр уксё кошкиз. Коньдон вуиз элькун но ёрос бюджетъёсысь. Гумыосты кыскон уже асьсэос гуртоос но пыриськизы. Ӝыны гуртын водопроводной сеть вылэм, ӝыны гуртын вообще водопроводной сеть но вылымтэ. Со уксёен ик ещё лэсьтӥмы на ремонт скважины. Скважинаез негодной тоже вал ни, артэ выль скважина бурить каримы. Калыкен вераськыса, быдэс гурт сутӥськиз, каждый семьяысь бичамын вал уксё, 5 сюрс манет котыр, басьтэмын вал выль водобашня. Елкибая гуртын полностью тӥни та водопроводной система уже полностью выль луиз. Туннэ Ижкарын рельсъёс вылэ султӥз но эскерон вылысь сюресъёс вылэ потӥз выль «Львёнок» трамвай. Нырысетӥез партия, нош со куать трамвай, эскеремын ни. Али эшшо дассэ чаклало. Берпуметӥосыз туэ понна толсур шорын ваёзы. Туала 16 вагонъёс кышкыттэмлыко но ӟечлыко автомобиль сюресъёс чектосъя вуизы. Соос ваньзы 10-тӥ маршрутъя ветлозы. Со сюрес Ижкарын тужгес но калыко шуыса лыдъяське. Берлозэ трамвай парк 2003-тӥ арын выльдӥськиз, соку «Татраос» вуизы. Нош таӵеосыз, туалаосыз трамвайёс Ижкаре нырысьсэ вуттэмын. Книгаос жуг-жаг пӧлы яке ӝажы вылэ. Ижкарысь одӥгаз школаын музейысьтызы бичетъёсты кулэтэм каризы, макулатурае сётыны малпазы. Со ивор сярысь егит волонтёръёс тодӥзы. Озьы вашкала но туала удмурт но ӟуч гожъяськисьёслэсь сюрс котыр книгаоссэс утьыны луиз. Вероника Ваулина азьланьтоз. Туж синмаськисько мон 60-тӥ аръёсысь дизайнлы, туж чебер книгаосты лэсьто вал художникъёс, тани шуом, «Аннок» пьесаен, 63-тӥ ар, Кирилл Ломагинлэн, Пётр Поздеевлэн сборникъёссы, учке, кыӵе чебересь. Дарали Лели киын 20-тӥ даурлэн кутсконаз потэм удмурт, ӟуч но мукет кылъёсын гожъясь авторъёслэн бичетъёссы. Арт-резиденцие сюрс котыр книгаос вуизы Ижкарысь одӥгысьтыз школа музейысь. Ужасьёс соосты кулэтэм каризы. Дарали одӥгез, кин малпа соосты утьыны но выль улон сётыны. Наговицын сярысь, али 100 ар тырмиз элькунмылы, но мон тани уг тодӥськы вал, таӵе очерк но вань шуыса, Михаил Ляминлэн, «Туктымысь пи». Мукет калыкъёслэн, классикъёслэн гожъямъёссы, пӧртэм антологиос, финн-угор литература, бигер литература. И вань со литература, конечно, жаг луэмын туала вакытэ, малы ке шуоно, лыдӟисьсэ со уг шедьты, тӥни тазьы тани со ыше кытчы ке но, жаляса верано. Книгаосты та дыре егитъёс люкыло, радъяло. Уноез соос элькунысь писательёслэн союззылэн архивысьтызы вылэм, со сярысь верало бичетъёсысь пусъёс. Пӧлазы шер пумиськылӥсь литература, зэмос раритетъёс. Та книгаос дуно луо соин но, куд-огъёсаз авторъёс кельтыллям асьсэлэсь киньыртэмъёссэс. Кылсярысь, книга «Когда на улице весна» Анатолий Леонтьевлэн. Удмурт кылысь ӟуч кылэ берыктэм кылбуръёсыз татчы пыртэмын. Книга поттэмын 1983-тӥ арын, и ӵапак татын тани Анатолий Леонтьевлэн сӥзёнъёсыз но киньыртэмез. Татысь куд-ог книгаосты йӧскалык лыдӟет юрт но кутоз. Кылемъёссэ арт-резиденцилэн библиотекаяз интыялозы. Пополнение библиотеки — это свободный доступ всех молодых людей, которые являются нашими резидентами, к какому-то кладезю знаний, к традициям нашим удмуртским. Вот, поэтому в любом случае довольна этим фактом. Надеюсь, что молодёжь тоже оценит по достоинству. Малы книгаос кулэтэм луизы, кин янгыш та учырын, тодмо ӧвӧл. Но валамон одӥгез: табере соос выльысь шедьтозы асьсэлэсь лыдӟисьёссэс. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс». Шаерамы «Согрей мир в лучах добра» нимо элькун фестиваль азьланьтӥське. Со олексоослэн калык куспо нуналзылы герӟаськемын. Тодады вайытом, со туэ куинетӥ толсуре пусйиськиз. Фестиваль улсын пӧртэм пумо ужрадъёс ортчо. Одӥгаз вожвылъяськонын видеороликъёсты дунъязы. Конкурсэ пыриськиз Вавожысь мерлыко юрттэт сётонъя центр но. Какой шарик будем, какого цвета делать? Жёлтый. Жёлтый? Вавож ёросысь олексо пиналъёслэн «Солнышко» клубзы арнялы одӥг пол люкаське. Нош берло кык арнязы нылпиос нуналлы быдэ вуылӥзы. Вал двухнедельный заезд пиналъёслы, сӧсыр пиналъёслы. Милям каждый нунал соос ветлӥзы, кык арня ӵоже ортчизы массаж котькудӥз, мукетыз кин массаж уг ортчы, соослы, соосын кыӵе ке но вот ужрад ортчытъяськиз. Мерлыко юрттэт сётонъя центр нуналлы быдэ пумиськонъёссэс олексоослэн калык куспо нуналэнызы герӟазы. Та нуналлы сӥзьыса ик видеороликъёс но дасязы. Пыриськизы «Согрей мир в лучах добра» элькун фестивале. Одӥгез ролик юрттӥсьсы Ксения Шубина сярысь дасямын. Нылаш куинетӥ арзэ ини олексо пиналъёс доры ас мылкыд каремезъя ветлэ. Бывает такое иногда ощущение, что ты не нужен своим сверстникам, которые вот такие же, как ты. Конечно, сам понимаешь, что это на самом деле не так, это просто твоё восприятие. Но вот с этими ребятами здесь как-то другая более атмосфера, здесь как-то спокойнее, что ли. Такое ощущение, что я здесь нужный человек. Вот правда, прям хочется даже здесь жить просто. Ксения Шубина сярысь видеоролике йылпумъянъёс ӧвӧл на, но вормоз яке уз, со валтӥсез ӧвӧл, шуо татын. Дуно ужез. Татын уго юрттэт сёто, улыны мылкыд сёто, шунто 17 быдэ вуымтэ пиналъёсты. Котькуд пумиськонэз праздникез сямен вите котькуд олексо нылпи. Уго дорысь потон, ас ёзъёсын пумиськон та пиналъёс понна туж дуно. Али тани ми 10 нунал массаже ветлӥм, сыӵе со шуэ: массаж быроз, кытчы мыном на ини табере. Жадя, жадя, вот соин кытчы ке но мынэмез потэ соин. То татчы, то библиотекае мынӥськом, то галерее ветлӥськом, бассейне ветлӥськом, бассейн милям татын бадӟым вань. Туннэ Вавож ёросын 99 олексо пиналъёссы. Валамон, ваньмызлы юрттэт сётыны уг пӧрмы, соос яке арлыдзыя пичиесь луо, яке кулэяськонзы сярысь уг иворто. Но матысь дыре ини нимысьтыз ужрадъямы луоз покчиосъя, соослы но нимысьтыз группа кылдытозы. Азьланяз ми соосыз люкалом, конечно. Малпаськом ини ми со сярысь, потому что милям вань ини старший группа, тани нылпиосмы 18 луо, «Родник» со ини клубмы, отчы ветло 18 и старше нылпиос, али пичиосты но усьтомы, потому что со кулэ. Шӧдӥськом, что со кулэ. Улыбаемся. Нош таосыз нылпиос люкиськыса ӧз вуэ на, выль пумиськонзы сярысь кенешизы ини. В пятницу встречаемся в 2 часа в музее. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Нош Якшур-Бӧдья ёросысь сӧсыр нылпиос «Этногеометрия» ӵектосэ пырисько. Со пыр пиналъёс удмурт пужыосын тодматско. Мар тунсыкоез, кыӵе емышъёсыз проектлэн — таяз адӟытонамы. Образ легезьпу. Это тоже шиповник, да, ребята? Очень красивый узор. Легезьпу, кыз но мукет удмурт пужыосты суредъёсысь но вашкала арбериос вылысь табере капчиен шедьтозы этногеометрия ӵектосэ пыриськись нылпиос. Якшур-Бӧдья ёросысь шаертодонъя музейын арняяз одӥг пол сӧсыр нылпиос люкасько тунсыко занятиосы. Туннэ понна 18 пумиськон ортчиз ни. Христиан Русских одӥгзэ но ӧз кельты. Я хожу на этот кружок, потому что мне нравится. Я хочу больше узнать о своём удмуртском, ну, родном крае. Я хочу познать всю эту историю. Этногеометрия ӵектос кылдытэмын сӧсыр нылпиосты музеен тодматон, быгатонлыкъёссэс шарае поттон понна. Со сяна, сыӵе пиналъёс калык пӧлы потаны уг дӥсьто, кышканзэс быдтон — ӵектослэн мукет ужпумез. Со понна ик ӵектосэ пыриськись нылпиос понна дасямын юрттӥсь книга. Социальная история, со нимаське «Я иду в музей» шуыса. Малы ке шуоно, тросэз нылпиос дорамы вуылымтэесь на ай, соос сюрес шедьтыны секыт музее соослы. Соин тӥни та книга соослы юрттэт сётыны потыны кулэ вал. Удмурт пужыосты тодматонзы удмурт мифология, фольклор, выжыкылъёс пыр мынэ. Ӧнерчиос уже куто музей экспонатъёсты но. Озьы ӵектос эшшо одӥг ужпумез быдэстэ на: пиналъёслы удмуртлыкез гажан пыӵатэ. Тросэз пиналъёс, кудъёсыз татчы ветло, уггес тодо, удмурт кылын уггес верасько. Татчы лыктыса, соослэн кыӵе ке но мылкыдзы кылдӥз удмурт кылэз уката но юнгес тодыны, удмурт кылын вераськыны. Толшоре этногеометрия ӵектослы йылпумъянъёс лэсьтозы. Ужзылэн емышъёссы пиналъёслэн ужъёссыя лэсьтэм пичи мультфильм но буяськон бичетъёс луозы. Нош кутскем ужзэс сӧсыр нылпиосын одно ик азинтозы. Азьланяз пиналъёс ветлозы милям мероприятиосамы, кудъёсыз, куда соос пыриськыны быгатозы, ваньмынызы ӵош. Мон шуысал, та ас понназы гинэ татчы уз ветлэ, соос пыриськозы мукет мероприятиосы, со основной целез проектлэн луэ. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Элькунамы сӧсыр нылпиослы ресурсъя центр кылдыны быгатоз. Со сярысь вераз эктонъя «Бродвей» инклюзив студилэн кивалтӥсез Жанна Дмитриева. Вераны кулэ, «Бродвей» инклюзив студилы тямыс ар ни. Отын сӧсыр нылпиосты эктыны дышето. Та дыр куспын вал ни трос вормонъёс эктонъя кар, элькун, калык куспо ӵошатсконъёсын но фестивальёсын. Ресурсъя центр усьтон сярысь Жанна Дмитриева элькун тӧролы ивортӥз, нош со малпанэз умоен лыдъяз. Ресурсный центр. Татьяна Юрьевна, посмотрите практику и дайте мне чёткое понимание, что нужно сделать. То, что у вас ещё нет НКО, это плохо, либо пристройтесь к какой-то организации. Почему? Потому что, ну, есть возможность получать поддержку из многочисленных благотворительных фондов, из фонда президентских грантов. Нош азьпалан коллективлэн инклюзив гурт кылдытыны малпанзы вань. Со анай-атайтэм кылем сӧсыр нылпиослы интернатэз воштысал. Сыӵе проект Россиын ӧвӧл на. «Культура» йӧскалык проектлэн туэ элькунамы быдэсъяськемезлы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Озьы тупатъямын Кез, Ува, Завьял но Сарапул ёросъёсысь лулчеберетъя ньыль юртъёс. Нош пуктыны чаклам куинь клубъёс пӧлысь кыкез Алнаш но Сьӧлта ёросъёсысь ужало ни. 24-тӥ толсурозь вуттэмын луоз куинетӥез, Яр ёросысь Дизьминоысь. Йӧскалык ӵектослы луыса, элькунысьтымы лулчеберетъя сизьым юртъёслы туала оборудование вуиз. Тямыс автоклубъёс ужаны кутскизы. 370 пала ӧнерчиос дышетскон пыр потӥзы. Воткинскысь Чайковскийлэн музеяз виртуальной концерт зал усьтэмын. Толсур пумозь Сарапул ёросын, Сарапул карын но Глаз карын куинь модельной лыдӟиськонниос усьтӥськозы на. Ижкарын «Город трудовой доблести» выль стеллалы ӵектосъёсты кутон кутскиз. Конкурсэ архитекторъёсты, художникъёсты сяна пыриськыны ӧтё вань мылкыд карисьёсты но. Ужъёсты 25-тӥ толшорозь кутозы. Со сярысь ивортӥз Ижкарлэн тӧроез Олег Бекмеметьев. Кытчы интыялозы стеллаез, та ласянь споръяськонъёс мыно. Быръемын кык инты: «Пыраклы Россиен» монумент дорысь площадь но ялан ӝуась тыл дорысь сквер. Стеллалэсь ӵектоссэ суредаса келяно нимысьтыз порталэ. Нырысь валысь соосты эскероз жюри, собере Ижкарын улӥсьёс мерлыко герӟетъёс пыр устозэ ужез быръёзы. Тодады вайто, Быдӟым Вормонлэн юбилеез улсын Ижкарлы «Город трудовой доблести» инлык сётэмын. Кыкетӥ пӧсьтолэзе Владимир Путин со пумысен указ гожтӥз. Соя Удмуртилэн шоркараз синпелет пуктыны кулэ. Сарапулысь спортэн эшъяськисьёс куасэн ветлон сюрессэс люкыны уг быгато. Ма муген? Та лыжня Сарапулын укмыс ар талэсь азьло кылдӥз. Соку кар администраци но ужбергатӥсьёс огазеяськыса иськемлэсь бадӟым люкетсэ югдытӥзы. Туэ сомында ик кузятӥзы на. Куасэн ветлӥсьёс шумпотӥзы таӵе воштӥськонъёслы, но соин валче югдытэм азе скандинав амалэн ветлӥсьёс, тюбинген нискыласьёс, нуны коляскаосын анайёс кыстӥськыны кутскизы. Ужан нуналъёсы калык сокем трос ӧвӧл ке, ӝытъёсы но шутэтскон нуналъёсы уно люкасько. Таӵе югдурысь потыны ог-оген кенешыса гинэ луоно, иворто карысь спортъя но физкультурая ёзэтын. Со понна кин кытӥ ветлыны, нискыланы, ивортон табличкаос пуктыны малпало. Со сяна валэктон понна волонтёръёсты уже кыскозы. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.